थाने सब ने मालूम है कि मां की गाड़ी अबार जैसलमेर चली, ने या नाक पकड़ीन बैठी, कां कि मां की सीट ट्रेन में बाथरूम के बड़े मली। ने किला में एक बा गीत गाई रिया, ने जैसलमेर घूमवा घणा अंग्रेज आई रिया। आखो देश तो लूटी ले ग्या यार, अबे कांई देखा आई रिया? पटवों की हवेली में घणी पुरानी पुरानी चीजां पड़ी। जैसलमेर में रुका बले माने होटल बुक करनी पड़ी। गोदड़ा पे थोड़ो जोर नाकीन मी चली ग्या थोड़ी पेट पूजा करवा। या बोली, "चालो, कैंडल नाइट डिनर करला।" मैं क्यो वेंडी दन वी रियो बार। गड़ीसर लेक की मासरियां सेटी थी देखीन मी निकरी गया द जैसलमेर ट्रेवल्स के हंडे कैमल सफारी, जीप सफारी और बाइक राइडिंग करवा। ये तीन धचका में तो तीन ही की डूंटियां टरी गी थी। ने बान आरो कणा कांई देखणो सही है अबे। अणी गाड़ी ने घुमाव घुमाव में आधा किलो रेत खाई गया मैं। अटे आईन देख्यो तो सब ऊंटड़ा ने आर्मी की तैयारी के बले रनिंग कराई रिया था। ये सूरज अस्त वेता ही मारो तिलक काढ़ीन ढोल ढमिका ती बल पूजे जूं पूजी दो। टेंट में आता ही मने विचार कीदो कि पहियो हाथ पे घूमी सके तो साइकिल में कां लगाई मेल्यो। लोग अटे मुंडा ती वादी काढ़ रिया, ने ई देखो अटे कमरां उलारी रिया। हवेर वेता ही मी निकरी गया तनोट माता साइड। अणी रेत ने तोक्या बाद तो असो लागी रियो मंडी व्यापारी तो मूं जूं। तनोट माता का दर्शन करीने एक विचार आयो कि पाकिस्तान में तो एक भी घर नजरे नी आयो। ई बादशाह नराशा उलारा भर रिया, बापड़ी नानी ने दरपई दो यार। हवेर में देख्यो तो दो हवा गाड़ियां ते पैराशूट पेरीन उड़ी री थी। कुलधरा गांव में इन मने लोगां कमाड़ वजाया, ऊपर देख्यो तारो लागी रियो। कहाँ कहीं मारे आवती पेला लोग गांव खाली करीन चली गया। फिर घरे बरसात की छतरियां हारे नी आई री, बड़ा बाग की छतरियां देखा बले आई गया। आप सबको धन्यवाद अणी जैसलमेर का व्लॉग ने पूरो देखा बले। बस या लड़ाई और आखिरी तक देखी लो, थाने आनंद की गड़ियां उड़ जाणी है। ने कोई जैसलमेर जाई रो है तो ईना की लड़ाई सुलझाई दीजो यार।